Jenn fi. Jenn fi, oui. Voilà, é ou néna 79 an. 79, mi gingn promié oktob la. Promié oktob, ou gingn 79 an, oui, sèt ané 2014. Oui. Alor donk, nou va parl in ti pé de ou, nou va parl in ti pé de Mafat. Oui. Alor, ou sé in pèrsone ki abit a Mafat, ou la grandi, ou lé né a Mafat, ou ? Oui. Alor, ésplik amoin in ti pé dan tan lontan koman lété Mafat. Ah, bin lontan té pov. Kan ou di ou lé pov, koman ? Kan té pov, mizèr, na poin rien. Fo donk ramas, va alé légim, konm zordi. Ouais. A, demin, la, ouais, mas gramatin la. Ouais. É la, apré midi, sa dan in bout, dan somin, sou in kavèrn, i apèl kav. Ouais. La ou sort dolo. É kan i ariv sou kavèrn la, poin rien la. La ou dor, in pé la pay i mèt atèr pou dormi, ti, ah, dakor, konm lo li. Apré, in ros konm zorié sou tèt. Nou la fé sa, nou. É la, lo manzé, kan i sort shan la. Manzé ou fé kui. Ouais. É lo manzé, kan ou fé kui la, li pran, sa fé in kèr, fi. Li pran manzé, li... A kèl az ou la fé sa ? Ah, bin, kan moin la fé sa, bin, moin, sé pa moin, mé sé konm di, mésyé, ah, moin, mi tonm sizièm zanfan parmi lé 13. Ouais. Wa ? Néna troi sèr pli vié ke moin, ouais, amoin, katrièm. Ouais. É navé dé frèr, tout pli vié, dé sèr, lo sèr promié, pli vié, la. Ouais. Bin, moin, mi tonm sizièm zanfan. Sizièm zanfan. Parmi lé 13. Parmi lé 13. Alor, mazine, la osi, ah oui, moin la pa fé sa. Ah oui, oui, si moin la pa fé sa la. Voilà. Bin alor, la, li dor la sou kavèrn la, bin, li bazar, li mèt atèr. Kan, avan, oui, kan i ariv la, in ti pé bonèr la, ou sa rod kadèr. Bann kadèr la, li fann konmsa, pou fé flanbo, pou klèr aou, o matin, i fé noir. Ah, dakor. La, li tir la mi dedan, li fé flanbo pa tro lon, ouais, flanbo konmsa. Alor la, in min té bout pran bazar. Ouais. É in min ou lé glo flanbo pou klèr aou, dan ros la pran solman pou sort konmsa. É sa, sé pou alé désann dan lé ba, sa ? Sa pé désann dan lé ba, pou alé vann. Pou alé vann. Pou alé vann sa, si lo bazar Por laba. Ouais. É kan i ariv bazar Por, lo bazar, na in ti sann flanbo, kan i ariv laba, bazar ankor ouvèr. Apré, kan i ariv, lèr... É kèl èr zot i sort apépré, katrèr, shanro ? Shanro, lèr, nou té, lèr pa nou mèm. Ouais. Lontan, navé pa... É kèl az ou lavé kan ou la fé sa ? Ah, bin, égzaktoman, mi pé pa dir la, moin, nana, sa, moin la pa romarké mon laz, mé mi di aou bien, tout sa, mi la fé. Ouais. Mé la, ouais, kan ou di sa, i arèt pa dan... I arèt pa dan la tèt, la, ouais. Dakor. Mé kan ou lavé, si nou rovien dan lo tan lontan pou demoun voir in ti pé koman té viv a Mafat dan lo tan lontan, oui, kan ou lavé 8 an, 9 an, 10 an, ou té koné, komans a konprann, a voir lé shoz, koman lété Mafat pou ou ?